Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көдлҗәхнь Нәәҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин арһлачнр авсн грантан олзлҗана. Давсн җил Хальмг Таңһчас тавн күн туризмин федеральн агентствин грантын диилләчнр болсмн. Грант дотр болн нааран ирдг туризм делгрүллһнд дөң күрглһнә төлә өггдв. 3000 шаху эрлһәс 474 шүүҗ авгдсмн. Тер дунд Хальмг Таңһчас тавн төсвс эн тоод орв. Таңһчин арһлачнр түрүн болҗ Ростуризмин 12 сай арслң мөңгнә үлү грант авцхав. Төсвс җирһлд тохрулһна көдлмш эн җил эклв. Диилләчнр туристнр зөөх шин автобусмуд хулдҗ авв. Җил ирвәс мана таңһчур ирдг улсин то өсәд йовна. Хулдҗ авсн автобусмуд арһлачнрт туристнриг эврән авч ирҗ, мана онц йиртмҗлә, үндсни авъясла, сойлла болн авг-бәрцлә таньлдуллһнд арһ өгчәнә. Күн болһн седкл бәәхлә, Хальмгин делгрлтд тәвцән орулҗ чадҗана. Грантов марһанд шунмһа болн тоолвртаһар орлцхла, туризм делгрх болн бәәрн әмтнә җирһлин чинр өөдлх гиҗ Бату Хасиков тоолҗана. Ода ковид-19 гемин тускар. Давсн хонгин эргцд коронавирусн инфекцәр 61 күн гемнв, 57 күн эдгв. Өдгә цагт инфекционн больницар 486 күн кевтнә. Эднәс 28 күндәр гемтҗәнә, 14 күн ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Гертән гемнҗәх улсла хәрлцсн 2823 күн бәәнә. Таңһчд онц әңгин улс эркн биш вакцинац кех зөвтә. Вакцинацин түрүн әңгәр үкр сарин 15 күртл, хойрдгчнь бар сарин 15 күртл келһүлх кергтә. Әмтнд әәмшг уга бәәдл тогтахин төлә бар сарин 1 шинәс авн олн әмтн хурдг һазрт QR-код систем олзлхмн. Кемр QR-код уга болхла, ковид-19 гемәр гемтсн сертификат эс гиҗ гем уга гисн ПЦР-тест үзүлх кергтә болҗана. Жемчуевин нертә таңһчин больницд больницин хойр эмчд, Владимир Джимбеевд болн Надежда Балдановад, мемориальн самбр секгдв. Байрин керг-үүлдврт хамдан көдлҗ йовх улс, элгн-садн болн нәәҗнр орлцв. Нертә хирург Владимир Джимбеев таңһчин больницин хирургин әңгиг эдлврт орулхд ик тәвцән орулсн күн. Эн күүнә һардврт проктологическ әңг секгдсмн, тиигәд Хальмгин әмтн зуралсн операциг Хальмгт келһүлдг болсн гиҗ келгдв. Владимир Джимбеевд Әрәсән болн Хальмг Таңһчин ачта эмч, күч-көлснә ветеран нерд зүүдгдв. Нертә пульмонолог Надежда Балданова таңһчин больницд 30 һар җилмүд, энүнәс ик зунь ах эмчин дарук болҗ көдлҗ йовсмн. Хальмгин пульмонологическ церглтин эклцд йовҗ, шунмһаһар респираторн көдлмш, астма школ, мөөрсн, оошк гемтә улсин регистрт бүрдәсмн. Надежда Балданова ковид-19 гемтә улс эмнсн эмчнрин тооһин нүүрт йовҗ, 3-гч тойгта инфекционный госпиталь һардҗ, сүл өдр күртл көдлҗәсмн. Надежда Балданован җирһл эврә шүүҗ авсн эрдмдән дурта бәәдлин үлгүр болҗана. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Якутин түләнә-энергетическ компань Майск болн Буратинск участкар эн җиләс авн геолог хәәврин көдлмш давулхмн гиҗ РИА Калмыкиян барин цутхлңд давсн брифингт компанин ах геолог Антон Недосекин келв. Компанин тоолврар эн хойр участкар кесг сай үлү кубометр газ бәәнә. Эн җиләс авн 700 дууна һазрт 2D көдлмш эклхмн. Ирх җил 6500 метр һазр бурһудлһна көдлмш кегдхмн. Өдгә цагт компань Саха-Якутия таңһчд ик көдлмш давулна. Җилин эргцд авдг газин аһу 1 җува 800 кубометр газ болна. Эн түлән Якутин хотл балһснур, Хабаровск крайур болн һазадын орнд йовулгдна. Эн җилин эклцәс авн Хальмгин приставмуд 43 сай үлү арслң мөңг күцәгч шиидврәр хураҗ авв гиҗ барин конференцин йовудт Хальмгин зарһин приставмудын ахлач Роман Мухортов келв. Эн нурһлҗ алиментс, өгәд уга җалв. Цаг зуур орн-нутгас һарч йовх арһ 29 миңһн өртә улс геев. 69 уголовн кергүд эврә үрдүдән эс гиҗ көгшн эк-эцкнртән эс хәләҗәх әмтн туст секгдв. Җилин эклцәс авн региона заллтур таңһчин улсас әмтнә өр өгүлдг коллектормудын көдлмш бурушаҗах 25 эрлһс орв. Телефоһар җиңнүлҗ, әәлһҗ, зөв эвдҗ, кемр өрән эс өгхлә, ямаран засгла өртә күн болн хаҗудк улс харһхиг эрлһст иргнмүд заасмн. Хальмгин приставмудын ахлач иим цагла яһҗ бийән бәрхиг заав. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһий.